Hermano Raúl, kamisak arumt'asiñäni, jallallakipanay, buenas tardes, bienvenido. Bueno, jallallaki hermana, hermana Carla, wali aski jayp'ukipan, aka Radio San Gabriela, taqpacha, 20 provinciapacha, ist'asipki markanakan, comunidadanakasan, ayllunakasanakana, ¿no? Bueno, nan sutixax Raúl Espejo satätwa, aka municipio de San Andrés de Machaca, provincia Ingavi, del departamento de La Paz, uksa tuqit jutawayta, mä invitación, invit'añataki aka municipio de San Andrés de Machaca. Bueno, hermano alcalde, mä aruntaw apayniraki Radio San Gabriel, hermano Vicente Choquehuanca, ukaw apnaqt'ask, irnaqt'ask San Andrés de Machaca uksa tuqun. Nanakaxa pä markanïpxtwa, marka Aransaya y marka Urinsaya. Uksa tuqun suxta ayllunïpxtpï, arunt'awayä paypach markaru, marka Aransaya, Urinsaya y suxta ayllu, ayllu Qullana, ayllu Livita, Choque, ayllu Alto Achacana, Bajo Achacana, Yaru. Jall uksa tuqi taqpach aka 53 comunidadanïpxtpï nanakax ukat uksan. Sarnaqt'asikpach anchhitax kun radio q'ipt'asitasa, uywampi, qarwampi, ovejampi, wakitanakampi, jallkum. Ña qhipa hermanonakax satukuntapkarakiw, ch'uqinak satant'asipki, qhipanakax k'upthapt'asippachaw. Patanka cebadanak satant'añatak, ukham chhamarax sumaki maran, Pachamamasa, Dios awkis sumakiraki mimarjamas, chhamarjamas, aguaceros purt'akipxas, nanak tuqun wali sikyakiraki utjaraki. Umanaks allinaqt'asipkarakpach, apst'asipkarakpachaw ukham. Operadornakas arunt'awaraki, tractoristanakas k'uphant'asipkpach anchhitax yapunak, qhullitanak, ukata, este, operadornaka umanak alliskpach, qarwa umanak. Ah, ya. Entonces, aka arunt'iriw na jutawa, prak mä invitación apanwapxta, convocatoria. Ya. 05/2024, mä cumbre agropecuario por un municipio productivo y agropecuario, agroecológico, jallkum. Nanakax mä municipio agroecológico, jallkum, pues, sarnaqt'asipxta. Ukat municipion ukham sarnaqt'asipkarakta, apoyt'asipkarakitu aka mä, este, CIPCA, hermanos de CIPCA, ukanakampi yapumpi uywam nanak sarnaqt'asipxta. Jall uka tuqin aka jueves, kimsür saraqkipan aka octubren mä cumbre agropecuariopi apasiwayapxä. Ukan parlakipt'awayapxäwa recursos hídricos, uma tuqita. Umanakapi nanak tuqinakan jan utjkitix. Jani mimaras wali sum puriwayxit aguaceroxa, ukat marat marar juk'akïxi umaxa, umaw pisint'apinchanakas manqharu mantawayxi umaxa. Ukat ukanak sarnaqt'asipkti ukham allisin, ¿no? Ukharux parlakipt'apxarakiwa ganadería. Ukanaka nanaka sarnaqt'asipkti qarwamp allpachu, ovejito, wakitanak utjapxarakitu. Ukharux utjapxarakituwa, este, producción agrícola. Ya. Nanakan qulli tuqun pä, este, qulli tuqu ukanakan ch'uqi utjaskaraki, suma ch'uqi muxsa. Achuqt'askarakis. Achuqt'askaraki, chhamarax sumaw achuqt'away. Waliki, waliki achuqt'awayixa. Qhini papa, luk'i papa, ukham sisu papa, este, k'awna luk' sanaka ch'uñutak tuntatakpi puquyapxta uksan. Ukhan uka tuqut parlakipt'awapxaraki chhamaranakax kunjams chat wali jirjatawix, irjattawix aka chukllaw tuqunakas, marat mararjamaw wali irjattawix kuna, este, nakapax, ¿no? Entonces, yanakasa, ukat jall ukatpï ukanakar kunjamas ukanxa jiwasax uñañchayañäni, nayraqatar sartsna, comunarionakas, ayllunakanxa nayraqatar sartaspa, innovación sasin, ¿no ve? Iniciativas de las comunidades, ayllus. Jall uka tuqur ukax kunkacht'atawa aka cumbre agropecuario. Ukharux parlxat'apxarakiniw género generacional. Waynitunak, tawaqitanakax chukya tuqunakar jaqip uksanakarakis sarxapxaraki ukat. Patanaqan isk'akirakixi uraqinaka nanakan, ukat trabajiri sarxap irnaqasir ukham. Ukat kunjats waynuchunakax ukan kiraqt'apxarakispa, ukat mejoramiento lurapxirist uma tuqut kunjams, a ver, atajt'as lurt'asipxirist, ukat ganadería ukhanakan, ukat pastos, forraje ukanak, ukat waynanakas tawaqunakas kiraqt'apxaspa, jallkum sasipkti ukat. Bueno, aka hermano ingeniero César Chipana, ukapi agropecuario, ukan irnaqt'askarak responsable agropecuario del municipio de San Andrés de Machaca. Jall ukapi mayat mayat aka pusi tuqut arxatt'awistan, hermana Carla. Waliki, waliki, hermano Raúl. A ver, hermano César Chipana, kamisaki, arumt'asiñäni, buenas tardes. Walik, walik purt'anta, hermana. Nayan sutixasti César Chipana Cruz, como responsable agropecuario de municipio San Andrés de Machaca. Uksa tuqin irnaqt'ataskiwa. Inas ist'asipkarakchi el honorable alcalde Vicente Choquehuanca Mullisaca, uksan churu uksana municipios tuqin sarnaqapkix. Los concejales también uksana kankarakpachawa, jan tiemponi sarnaqapkix anchitax taqpacha municipio. Walpinta irnaqt'apxaraki. Irnaqt'añachxay. Walik, walik, jan tiemponi, jan tiempos awisapa utjaskiti, hermana. Ukawa churu, ukatpi churu akaru mä sart'anwaytax yatt'ayanwayañän sasnu, taqpacha, taqpacha jaqinakax jutant'apxaspa, ukanakas mä invitación, mä coordinación utjapxit, mä amuyu, ¿no? Como municipio San Andrés de Machaca amuyt'atawa. Kunjampins mejort'asnax, kunjampins sart'asnax aka factores climáticos para enfrentar, ¿no? Kunjampins saykatxasnax akanakaru, ukatakiw mä amuyt'äwi utjawayi sata cumbre agropecuaria, ukuru parlakipt'añataki. Mä coordinación utjt'awaypaka institución ONG, ukanakaw mant'askarakiniwa institución CIPCA. Ukampi coordint'ata, entonces lurt'añäni mä reuniones utjt'awayi con honorables concejales, alcalde, los jach'a mallku, los dos jach'a mallkus también, ¿no? Que están trabajando, aransay urinsay pä markapi utjix, ukat seis ayllus y 53 comunidades, ukjaniw San Andrés de Machaca. Ukatpi nanakax ukaru invit'ir jutawapxta, ¿no? Aka jueves 3 de octubre de 2024, jichha jueves, qharüru jurpüru. Ukurupi nayax sapxiristxa los autoridades, los productores, productoras, asociaciones, agrupaciones juveniles, organizaciones, mujeres, promotores comunitarios, taqpachan ukur purkatt'anipxaspa. Ukur purkatt'anipxaspa, aka parlt'añataki cumbre agropecuario, kunjampins irxart'añäni. Ukatpi uka cumbre agropecuarioxa kimsa punto más importante ukan tocasinix. Recursos hídricos uma tuquta. Ganadería altoandina, uka uywachañ tuqita. Ukatxa tres, producción agrícola, yapuchañanukuta, ukanaka. Ukatpi qhipiruxa género y generacional. Ukax sapa, sapa uka kimsa puntonxa uno, dos, tres, ukan, ukar arkxart'atäpxipa ukanakax, jan ukanakampix janiw utjkaspatix. Ukatpi ukuruxa, ukanakat parlakipt'añänix. Ukurux ukatxa utjaniwa los, como los guiadores, primeramente, ukaw aruskipt'anix, akhamaspawa, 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 ukatpi jupanakaxa mä amuyt'äwi último momento tukt'ayapxanix, mesa, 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 akhamañamaw, akhamañamaw, akhamañaxaw sasna, ¿no ve? Uka recursos hídricos, uka chiqan parlt'asiniwa. Aka factores climáticos, ¿no? Eventos adversos, utjchixaya walja, inundación utjqalltix, jallupachat parlani, inundación, helada, granizo, sequía, vientos huracanados, incendios, ukanaka utjix. Ukatpi nanak tuqurxa municipio San Andrés de Machaca, a los 53 comunidades, ukanpi afectexa los factores, la sequía, más que todo, uka afectex la sequía, uma tuqut pist'aña y forraje tuqut pist'aña utjix. Ukanpi parlt'asinixa los recursos hídricos del agua. Kunjampins jallupachakax umx imasxsnax, uka. Walja kastay imasiñax utjix, ¿no? Tanques de agua, turriles, sinos bolsas plásticos, tanques que se llama de cemento, subterráneos, ukanakat parlt'asinix. Ganadería, uka chiqanpi khaysanx ganadería solamente irnaqt'asipchixa ukampi, yapuchasiñampi, uywachasiñampi, jupanakanx ukapi mä bankjamax, uk aljt'asipxi, ukat mä ingreso económico qullqix ukat mant'anix, ukat ukampi alt'asipxi, ukat nanakax saptxa animales y producción agrícolas como un banco. Uka tuqutpi parlt'asin de la ganadería, del mejoramiento genético, del manejo de ganado, de los cuatro pilares fundamentales, uka chiqat parlt'asin kunjampins mejoramiento lurxsnax. Sigue yaqhip chiqanx apnaqataskix a lo antigüedad, ¿no ve? Pachpay anchitax jani mä mejoramiento, selección de animales utjkitix. Awisa pachpaki apareamiento, ¿no ve? Ya, wawa, tayk, ukhamaki mä tamay anaqatakix, uka chiqan jani mejoramiento utjirjamäkiti, uka chiqanpi parlt'atanix sobre el mejoramiento genético. Kunjampins mejorxsnax. Aka yapuchañ tuqut, uka chiqan utjarakinpi kunjampins yapuchasiñanix. Yapuchasiñ yatitawa, pero awisapax sigue antigüedad apnaqatax. Ukhampi los siembra de forrajes, pastos nativos, semillas forrajeras, awisapax mä praderas nativas mä qhanapas, ¿no ve? Ukanxa sigue awasir tiempox utjix. Awasir tiempox yaqha chiqa sartana, awasir tiempox jilaskix. Ukatpi nanakax sapxtxa, entonces aka mä pasto mejoramiento utjañapax, ¿no ve? Satxaña sapasta, jani uk uñch'ukxaña satix. Yaqha pastonak kunx ayurxañasay. Ukatpi ch'amar utjañapaxa mä uka pasto satañanakatxa. Nanakas mä curso taller pasapxarakta, ¿no? Jutapxiw interesadonakax jaqinakatxa. Uka productores, los autoridades, jutapxiw ukarux. Ukat jani taqin jutapkitixcha. Jutapkix ukaxa autoridadnakax awisapax jani comunicxarakitix kamsat comunarionakaparux. Ukatpi nanakax saptxa jichha juevesax taqinpin makat'anipan uka ist'añataki, ¿no ve? Kunjampins mejoramiento. Amuyunaks apanipxarakispan. Ukuripukux amuyunaka, taq lup'iwinaka, taq apanipxañapa, kunjampis. Khitis aka taller wakist'aski, CIPCA uksankirinakat wakist'apxi? Gobierno municipal, nanakanchit wakist'asi, con el apoyo de CIPCA. Con el apoyo de gobierno municipal de San Andrés de Machaca. Capacitadores CIPCA uksatay sarapxani. Uksat ukax, ukax yanapt'awix utjani. Kunjaskis hermano, kunjaskis. Nanakanchita como. Ajá, kunjaskis hermano Raúl, hermano César, ukhamat wakist'apta. Municipionakasan jilanaka kullakanaka, ukham kasta capacitacionanaka wakisi. Yaqhip alcaldenakax wali jayranaka utjapxi, qullqiki, sueldoki uñch'ukipxi, concejalanakas ukhamarakampi. Ukhamata akham kasta de capacitaciones utjaspana. A ver, ¿de dónde podemos conseguir? istan. Kunjamsa, akax herramientanaks yapuchañanakatakixa munastana. Pasiri wakichäwinakan sarxat'araktan jilanaka kullakanaka. Hasta el momento seguimos con nuestros canastas de chuntillas. Janipi ukax armasiñäkitix, pero yaqha markanak uñt'añäncha. Yaqha markanakan jilanaka kullakanaka, walja hectáreanak satantapxi, janiw uka tuqin pisiqta. Antisas exportación de papa, de quinua, taqi kuna utjayapxi, ¿Bolivia markasansti? Wali jach'a uraqinak yaqhip pachanakan utjixampi, yaqhipa municipionakasan. Inaki qaqaraski ukan, khumakiski. Ukatxa jiwasax may satantatan ch'uqi, 1 hectárea, 2 hectárea, khumakiti janxaraktan, jani kun qawkatiri sarktanti. Jay ukanaka utji. Bolivia markasanxa, inasa mawk'ita phalchispan jilanaka kullakanaka, modernización, anqax markanakanxa tractoranakaw satanti, tractoranakarakiw, uka maquinanakarakiw apthapi, janiw amparampix apthapitaxit, ukanakaw mawk'ita, wali qhipaqtatätan Bolivia markasanxa, aka agrícola tuqit aruskipanxa, a ver, kunanak satansnan, a ver, ¿qué productos es apto para ese municipio? Istanampi, yant'añax wakisiraki. Chile markan ukhamak yapuchapxix, wali thaya pata, yapuchapxakiw uka carpas solares ukanakarux, tomatenaka, locotonaka, manzananakax, jiwasat jan yapuchsnas, ukanaka tuqinakatxa wakisiwa muyt'apxañanakas, municipio uksankirinakaxa, jall ukamtanak sarantayapxañanakapaw. Uma tuqit, uma tuqit pisiqtäwinakax kunats utji, jichhax kunjams um qarpsna, kawkharus, aka jani sequías utjañapatakixa, sum askinjam wakit'ataspan, uka tuqinakats lup'iñarakiw, jilanaka kullakanaka, jiwasanakax p'iqin amparan amuyunirakisanxay, yaqhipachax waxt'itaki. Yanapach, gobierno central uksankirinakax apanipxaspa, ukakrak munaraktan, no hay nuestra jiwasan amtanakasax janiw yaqhipachax utjkit, ukatjamaw akhamat aynacht'at jikxatasiraktana. Jilatax saskanwa, mejoramiento de ganados, ukanakaw, kunjaskis uksa tuqinakan jilanaka kullakanaka, aruskipañ uywa tuqinakata, yaqha markanakan kunjams uywantapxixa, saskayätan pasiri wakichäwinsampi, akax China markan nax uñjt'askayät mä empresarioxa, granja de chancho ukaxa, granja de chancho, granja de khuchi jistanwa, ukanakax, akax 26, 26 pisos uta tuqinwa, imagínate, uywantataynax. 26 pisos uta tuqinwa uka granja de chanchoxa, granja de chanchox uywantat utjaraki. Ukampikiw uka empresaxa, walja, akax sañan empleados ukanakani. Wali suma akhamat nayraqatar uka emprendimientonakas utji. Bolivia markasanxa, jiwasan ukch'ataq uraqinakut janit, maynix mä emprendimiento ukax utjkaspa, jall ukanakaw muyt'añampi, yaqhipachax inas yanapt'apuni munstana, pero yanapt'ati capacitación jistan uñt'añan, yaqhipachax inarakis aka celularanitan, celularans yatichapxaraktam jilanaka kullakanakanak, jurqhiraktans uruy arumarakisa, ukanak uñxatt'añani, ukanak uñxatt'asinak mä markachirix nayraqatar empresarios ukanakax anqax markanakan sartapxaraki, ukanakat wali pisitan Bolivia markasanxa, ukat naya jallallt'iristwa, aka pachpa municipio, akaxa gobierno municipal San Andrés de Machaca uksa tuqin alcaldepax uka amtampi sartatapata. Kunjaskispas taqpacha municipionaka, akaxa Bolivia markasan uka amtampi sartapxaspana capacitaciones a nuestros hermanos, hermanas, a ver, kamachnasa, cuál es nuestra fortaleza, cuáles son nuestros, akaxa debilidades, kunjams nayraqatar sartawix utjaspana, ukhamat wakicht'atasan ukaxa, juk'at juk'atax nayraqatar chillqtawix utjaspapï. Janipi yanapt'anaks munxsnatix, janirakiw yanapt'itak yaqhip pachax wali jayratan municipionakasan. Yanapt'ak munastan, bonok suyasktan ampi, ay ukatakïnich, bonotakïnich, jan ukaxa, yanapt'ak jutakispa, gobierno central taypit, yaqhip pachax autoridades del gobierno ukaw yat'ayarakistu ukham jayrañatakix, yaqhipa markanakanxa, janiw gobierno central uksankirinakaxa, ukhamat yanapapkiti, qullqi waxt'apkiti. Jan ukasti jupanakaxa, utjiwa jach'a maquinarias, ukanakampiw yanapt'apxi, markachirinakan nayraqatar sartapxañanakapatakix. Producción agrícola ukampikiw y ganadería ukampikiw anqax markanakan sartapxaraki. Pero Bolivia markasan wal jach'a uraqinakasa utjapxist, ukanak janiw yaqhip pachax aprovechañatkaraktanti jilanaka kullakanak, uka tuqinakat qhipürunakaw arusiskarakiñan, sarxapxam sapxarakistu ampi. Hermano Raúl, muchísimas gracias, walikpin purt'aniwayta ukhamat jawillt'irisa, ukatakix may kutim amt'awayñan, hermano César, kunapacharus jilanakax purt'anipxañanakapa, De forma obligatoria, ukhamaña, nayax siris, de forma obligatoria deberían de venir a escuchar, kunjam kawkhimas sartat utjañap sasin, hermano, jumankiw. Ya, hermano. Ukapi uka uruxa purt'anipxañapawa el día jueves 3 de octubre a horas 9:30. Ukxa qallt'asinixa uka curso, el cumbre agropecuario. Ukhampi taqpach autoridades de los 53 comunidades purint'anipxañapa, los autores originarios, productores, productoras, warminakata, chachanakata, asociaciones, agrupaciones juveniles, wayn tawaqunakaskur purint'anipxañapa, organización de las mujeres, promotoras, comunidades, ukanakaw anchitax purint'anipxañapa uka urux. Ist'iri y upanipxañapa ideas, upanakapi uka urux ya. Por lo menos al año, este año ya jichhamarax experimentxapxañan con nuestro recurso, ¿no ve? Ukhama. Jiwasan pulqisan por lo menos semilla de forraje sañan, mä ejemplo ist'awaya. Anchita semilla de forrajeras, digamos, pasto llorón. Ukat parlt'asirakiniwa, ukampis de cañahua igual, ¿no? Pasto llorón nayax alt'asixa. Entonces, nayax uka taller ist'awayaxa. Entonces, ukhamarakis churux uka cumbre agropecuarion parlt'anawapxitux. Entonces, nayax jichha semanax La Paz mark sarawaya, semillería, ukat pasto llorón alt'asinawaya, mä kilito. Y por lo menos jichhamarax jichhaskchixa awasir qallchinixa, jichha nayax satant'axay, ¿no ve? Satant'axay, por lo menos al año kunjamas saritani. Siti saritanixa, entonces al otro año ya más mejor, más jach'aysnax satantxax, ¿no ve? Jan churkanixa, entonces nayax yaqha pastoraki yant'ax, kawkiray adaptaschininax ukampix mejorxaxay. Uk saskayätas hermanaxa, janiw municipio isch'uknat, janiw proyectonaks uñch'ukux kunarsay purinchini. Solamente jiwaspachpaw invirtxañasa qullq, jiwasankchixay uywasa, yapus jiwasatakichixay. Ukat nayaxa jiwaspachpaw uka qullq apst'asiñasa, alt'asiñasa, y invirtxa, aka curso de capacitación saptxa, nayraqat past'añaniwa teórico, ukharuxa nanakaxa práctico saraqt'añani. ¿Kunjaskis? Janiwa, kunasati teórico parltanwa, mä jistanwa, mä pizarranas, mä wax wawchaysnawa, pero práctico, jani yaqha kastaw práctico. Pruebakan wawchañ puede janiti, y diferente. Mejorawa teórico y práctico. Ukhama amt'ataski honorable Vicente Choquevan, los concejales, ukhama amt'atawa teórico, práctico. Entonces nosotros vamos con cursos de capacitación, talleres con algún convenio de instituciones privadas, públicas. Kunjaskis, ukhama walik. Ukaru chillqt'anawapta con el hermano Raúl, asesor de gestión, ukaru jawillt'ir. Walik, walik hermano César Chipana, ukhamat irnaqt'aptax ukham funcionarionakapi chiqpachans chiqpachax munasi, mä municipion irnaqapxañanakapa, ukhamat mä capacitaciones, ukhamat sarantayañapa, municipiopat lup'iri, arxatiri taqi ukanak, hermano Raúl Espejo. Muchísimas gracias, jupax asesor, ukhamarakiw akapachpa municipio tuqina. Qhip qhiparunakam, hermano. Bien, walik hermana Carla, arunt'awayakpiniñani taqpach hermanos, hermanas, San Andrés de Machaca, paypach marka tuqit jutt'awapxan Aransaya Urinsaya, mä propuestanaksa, ideanak apxart'anwayapxan, uka urupi akham akham lurt'sa, qhipanakayas, ña mejort'apxarakiw uywa tuqutsa, yapu tuqutsa, qañaw tuqut anchita mä pus kimsa comunidad mantantaski, qañawanak kunjamis jichhamarax lurt'asin maransa allkum. Ukat sumat sumat askarakiw, pachat jimarakiw. Pachat sum awasirus purxat'ixa, sum askarakiw. Pero, digamos, todo, digamos, el futuro está en nuestras manos, sañäni, amparasankaskiw. Jiwasati alwata arumkam trabajt'añänixa, jiwas pachpankaskiw, nayraqatar sarant'añäni. Jall ukhama, entonces, nanakax jallkum sarant'ataskiw municipion, honorable alcalde, autoridades originarias, coordinación, vecinakamp, vecinakamp con comunidadanakanxa, nayraqatar sarant'añaskarakipi, jallkum cumbre agropecuario, ukanakan nayraqatar sarant'añantak, ukhamatakiwa uka capacitación, ukat mä conciencia social utjt'añaparakipi jiwas pachpat. Jiwasanak pachpatakikirakini, uywas, yapus, ¿no? Entonces, jall ukhama uka umanak tuqit, ukat umanaksa ña sarantapkiw. Entonces, maratakis ukhamarak sarant'añan satjamäskarakiwa, ukhama mä pawanakas utjani, uka productivo uka tuqir sarant'añ, uma tuqi, yapu tuqi, uywa tuqi, jall ukhamar sapt'ata, ukhamar chiqancht'ata, uñancht'atäskarakiw, hermano. Walik, muchas gracias, hermanos y hermanos, hermanas de San Andrés de Machaca. Qhipürkama, hermana Carla. Walik, hermano, purt'asinipkakitaw, janiw chhaqasipxatat mirasum, yatiyxarakiñax, ukham akham macht'awayapta, uka capacitación ukanakas utjapxit sasin, purt'anipxarakit, hermano. Muchísimas gracias.